Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Heyy-d aɣ diḍun ɣ tmsirt tis snat n isekkilen n tfinaɣ, lliɣ rad nẓer asekkil T, M, W, L, G. Mamnek s a tnt nttara, mamnek s a tnt naqra. Tfrat didi. T. T. Ẓrat mamnek s at nttara. T. Sin izririgen sdidnin d yan izurn. M. Ẓrat mamnek s at nttara. M. M. Yat tiddi ad dars illan, sin izririgen sdidnin d yan izurn. W. Ẓrat mamnek s at nttara. W. L. Ẓrat mamnek s at nttara. L. L. G. Ẓrat. G. Rad nẓer asekkil T. T. Ta. Tu. Ti. At. Ut. It. T. Iɣ tlla tassast ar nttini T, acku asekkil-ad iga sin. Tlla gis tassast. Rad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil T. Tinml. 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 Rad nmatti s usekkil M. M. Ma. Mu. Mi. Am. Um. Im. M. Tlla gis tassast. Rad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil M. Ultma. Ultma. Rad nmatti s usekkil W. W. Wa. Wu. Wi. Aw. Uw. Iw. Uw. Uw. Tlla gis tassast. Rad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil W. Na, wa, l. Nawal. Nawal. Rad nmatti s usekkil L. L. La. Lu. Li. Al. Ul. Il. L. Tlla gis tassast. L. Rad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil L. Aselmad. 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 Rad nmatti s usekkil G. G. Ga. Gu. Gi. Ag. Ug. Ig. G. Tlla gis tassast. G. Rad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil G. Ag. Ru. Agru. Agru. Tanmmirt nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.